Sumpah, buka dulu, dah, Bang. Mau tahu sih alasan. Yang buka dia. Tahu. Tahu, tahu. Tahu, tahu. Boleh. Lah. Lah, sudah lah. Nah, kau nah. Sini apa ya? Tadi sama dengan kaki. Dari situ. Jadi tak. Kalau dia mulai, kalian ado ndak apa ya, kayak dia. Gua pikir nenek lu, aku kato nggak sobi. Apa yang kali sobi dak? Nah, tu pikir mengenai kali sobi tu. Dan adanya kurang. Apo ni kecek urang dalam kawak ni, simak ni, cik. Nah, tu ambo dapek. Kan ado urang sebelum awak buliah tu. Simak nah, pidato wale-wale. Nah, tu dapek awak. Kok pilihan urang pidato ni, matanya, mata ikan, nak umur. Enggak. Sama dia. Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali di ruangan ini guna untuk latihan pidato. Yang terhormat kepada yang kita tuakan, Bang Ken, dan seterusnya kepada rekan-rekan yang alhamdulillah sudah hadir dan meluangkan waktunya untuk latihan. Baiklah, sebelum memulai latihan pada malam hari ini, ada baiknya kita berserah diri kepada Allah. Semoga apa yang kita niatkan, apa yang kita baca latihan hari ini bermanfaat hendaknya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sebelum kita mulai latihan, marilah kita baca dulu kitab Al-Fatihah. Boleh. Boleh. Awak lalu, situ Bapak. Situ Bapak. Ya. Awak lalu, situ Bapak. Boleh. Awak lalu. Boleh. Awak lalu. Ya udah, awak lalu, imbau aja lah. Surya. Boleh. Jago. Tapi sinyak, Mama. Sinyak, Bu, mulai kintu. Nah, ya, kasih nama. Surya. Iyo, ambo. Ka Surya tambah sapatah. Mantap. Apo lah ka manjadi buah pambanaran kabake Surya? Sabab basiang di nan tumbuah, iko manimah di nan ado, lah tumbuah sarupo iko kini. Kok jauah lah balayang surek, kok dakek lah bajalan siriah, ampia bana dipagi untuang. Kini lah datang sagalo nan diagak, lah abih sagalo nan dicinto. Ibarat naiak, lah dibukakan pintu, ibarat duduak, lah bakambangan lapiak, lah duduak di ateh rumah gadang nan ko. Lembak nan daripado itu, kami dari pihak sapangkalan sipat batanyo kabake Surya, selaku rombongan mamak dek kamanakan kami. Selaku rombongan bapak dek kamanakan kami. Apolah samo adik, rato ado juo nan kini hati. Nak barana bunyi dari Surya. Lah sampai nah. Lah sampai. Sapanjang kato nan tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok didanga lewat bunyi, jikok dipandang lewat rupo, ruponyo kini, ruponyo kini yang jadi kabanaran. Dek nan tadi, kabake ambo. Sipat batanyo kabake ambo, salaku rombongan bapak dek kamanakan nana. Apo samo adil, apo ado juo kami nanti, kan baitu bana? Yo. Dek kami duduak baduo jo batigo, duduak bacampua jo nan tuo-tuo. Mungkin kato nan ambo ambiak kato baliau, ambo ambiak kato, ambo rendiang jo kato nan sapat, awak alam sakutiko manantian nan tampu. Oke, sudah nanti. Nah, Akul. Iya, Bo. Semua tambah sepatah. Baiklah. Itu kan lama kan boleh nanti. Apolah akan manjadi buah kabanaran di ambo kabakeh Asmul. Jikok basiang, inang tumbuh, jikok siang, inang tumbuh, dak? Jikok manimbang, inang ado, tumbuh sarupo kawa kuning. Inilah tibo lo pamintaan dari si Lambo Pangka, karajo nan bapokok. Sitak batanyo kapado kito salaku rombongan Bapak dari kamanakan baliau, apolah samo hadir, atau ado juo kan dinanti. Nah, pandangan dulu. Nah, deh. Tontu kato ka ambo jawek. Nah, tontu kato ambo jawek. Sambah kan ambo pulangkan. Badangan dari Asmul. Lah sampai di Surya. Bilang lah. Panjang kato Surya tadi, itulah kato sabananyo. Jikok didanga di sini, daripada rupo-rupo nan manjadi buah kabanaran di Surya tadi. Nah, jangan. Hah? Inilah tibo. Inilah tibo pamintaan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Nan manjadi isi dek baliau, sipaik batanyo kapado kito, salaku rombongan Bapak nan mangantakan baliau. Apolah samo hadir, atau ado juo ka dinanti. Kan baitu bana? Iyo, bana. Namun baitu nyo kini, Sur, kami lai duduak baduo jo batigo, duduak bacampua jo nan tuo. Mungkin kato nan dari Surya, ambo ambiak kato jo baiyo, ambo rendiang kato Pangka, walau alun sakutiko mananti Surya tantang itu. Surya. Iyo, ambo. Ka Surya kami pulangkan. Apolah ka manjadi buah kabanaran kabakeh Surya, buah kasianan. Dek tinggi batang. Iyo. Surya. Iyo, ambo. Ka Surya sambah dipulangkan. Dek tinggi batang talambek jatuah, dek jauah jalan talambek tibo, talambek jo talalai ambo mamulangkan sambah, mungkin tak tantang itu. Apolah ka manjadi buah kabanaran dek Surya tadi, kabakeh ambo? Lah tibo pulo. Lah tibo pulo pamintaan silang nan bapangka karajo nan bapokok. Nan manjadi isi dek baliau sipaik batanyo kapado kito, salaku rombongan Bapak nan mangantakan baliau. Apolah samo hadir, atau ado juo ka dinanti. Kan baitu bana? Iyo, bana. Namun baitu nyo kini, dek ambo lai lah balayang pandangan jauah, lah bakecek ka pandangan dakek, sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah namo digolekkan, kok picak lah namo dilayangkan, aratinyo bana, lah pai dek paiyoan, tingga dek mufakat. Mungkin sudah nampak, Sur? Lah sampai, Mas. Lah, lah. Panjang kato Asmul tadi tu lah kato nan sabananyo. Jikok didanga lewat bunyi, jikok dipandang lewat rupo, pokoknyo bunyi. Yo, mulo balayang ka nan jauah, baru ka nan dakek, sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah namo digolekkan, kok picak lah namo dilayangkan, aratinyo bana, pai di paiyoan, tingga dek mufakat. Kan baitu bana? Iyo, bana. Namun baa nyo tu kini, dek mandanga jawaban dari Asmul, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Dek ujan limau mulo. Dek ujan limau mulo, banyak tipu masa. Tapi kato dari Asmul. Itu kato dari Asmul, ambo pulangkan ka asa mulonyo sambah. Nah. Iyo, ambo. Ka Nana sambah dipulangkan. Badukanlah. Dek tingginyo batang talambek jatuah, di jauah jalan talambek tibo. Talalai jo talambek ambo mamulangkan sambah, mohon maaf, tantang itu. Kapado nan samo. Apolah ka manjadi buah kabanaran, dek Nana tadi sipaik batanyo kabakeh ambo, salaku rombongan Bapak dari kamanakan anak, apolah samo hadir, atau ado juo kan dinanti, kan baitu bana? Iyo, bana. Dek ambo lah balayangkan pandangan jauah, batukek ka pandangan dakek, sahinggo dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah namo digolek, kok picak lah namo dilayangkan, artinyo bana lah pai di paiyoan, tingga di mufakat. Mungkin kalau nampak, enak. Lah sampai di Surya. Sapanjang kato Surya tadi, itulah kato nan sabananyo. Didanga lah gai bunyi, dipandang lah tarupo-rupo, lah manjadi buah kabanaran dek Surya tadi. Lah balayang pandangan jauah, lah batukian pandangan dakek, sainggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Bulek kan namo digolekan, picak lah namo dilayangkan. Artinyo bana, lah pai dek paiyoan, lah tingga dek mufakat. Mungkin saudara nampak. Mungkin saudara nampak, kan itu bana? Iyo, bana. Namun baitu nyo kini, dek mandanga jawaban dari Surya tadi, lah sajuak dalam hati, lah sanang dalam hati, lah sunyi dalam kiro-kiro. Di dalam kiro-kiro, dek Rajo, atau lai ado baduo jo batigo, mungkin jo batin bisa langsung Surya. Mungkin jo batin, nah. Ya, mungkin lo kalah lo. Tapi nanyo kancang atau iko? Tidak. Kalau kancang, kalau kancang ndak buliah bawa jadi lo. Ado nan nak tarang dulu ado Nah, dewan ni. Dari pengajaran apa, Mak? Dalam sampai baru apa? Tadi dia. Ah, dia luar. Dari gue gak aja lah. Iya. Tapi tu, lawan ini masih. Iya, iya, iya. Dia kadang pikir dia. Nah, Teja. Yang bo. Teja sambah sapatah. Entah. Betul, itu pun yang betul. Elok aja. Manitahlah. Kok ngadok kalau hujan? Pakai duo ni kan. Tapi, nah. Iya, Bang. Blank, oke. Teja. Yang bo. Teja sambah. Manitahlah. Dek tanduak ado dek tabun banyak, babaju suto nan rampadan. Disasa lalu diampaikan, dihilangkan lako lah duo. Datuak ado sutan pun banyak, ragu lah mato dek mamandang. Kama sambah ka ditibokan. Iyo ka Teja juo malah kironyo. Lalukan, lalukanlah. Apolah ka manjadi buah kabanaran, disambung kabake Teja sabab basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado. Lah tumbuah sarupo iko kini, jikok jauah lah balayangan surek, jikok dakek lah bajalan siriah. Ampia bana dipanggil untuak. Kini lah datang sagalo nan diagak, lah hadir sagalo nan dicinto. Ibarat angin lah dibukakan pintu, ibarat duduak lah dibukakan lapiak. Lah tumbuah jadi rumah katangan. Dari mana dari itu kami dari pihak si pangkalan, sifat batanyo kabake Teja, salaku rombongan bapak, dek kamanakan kami, apolah samo hadir atau ado juo nan ka dinanti, nak badanga bunyi di Teja. Lah sampai sajo. Bilang, kato betul cara sampai, selamat lo bagi Teja. Sapanjang kato Soyok tadi, itulah kato nan sabananyo. Didanga lah baik bunyi, kok dipandang urang di luo, ruponyo nan ka manjadi buah kabanaran. Dek Soyok, bake ambo. Cak, neh? Entah. Tadi pakai tadi. Apo? Pakai tadi. Ruponyo lah ka manjadi buah kabanaran dek Soyok tadi, kabake ambo. Sifat batanyo kabake ambo, salaku rombongan bapak dek kamanakan kami. Kamanakan Soyok. Bukan Soyok. Apolah samo hadir, atau ado juo nan ka dinanti. Kan, ha? Kan itu bana. Itu bana. Namun, baa tu kini, dek kami duduak baduo, duduak batigo, datang tu dengan tuo, mungkin kato dari Soyok. Ambo ambiak kato jo baiyo, ambo lanjuik kato mufakat, wala kalam sakutiko, nanti Soyok ganggu. Oke, silakan. Ilmu tadi. Tadi sampai patah. Apolah ka manjadi buah kabanaran, sabab tadi samo basiang nan tumbuah, jikok manimbang nan ado, lah tumbuah sarupo kini. Kini lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan ka manjadi isi dek baliau, sifat batanyo kabake kito, salaku rombongan bapak dek kamanakan baliau. Apolah samo hadir, atau ado juo nan ka dinanti. Ka di ma? Ka di ma, eh? Nak tantu kato, nak tantu kato nan ka ambo jawek, sambah ambo pulang. Karano bunyi dari tadi lah sampai sajo. Lah sampai. Panjang kato Teja tadi, sudah kato sabananyo. Didanga lah baik bunyi, jikok dipandang lah baik rupo, ruponyo kini lah tibo panitahan dari silang pangka karajo nan pokok. Manjadi isi dek baliau, sipaik batanyo kabake kito, selaku rombongan bapak dari kamanakan baliau. Apolah samo hadir, atau ado juo nan ka dinantikan, baitu bana? Iyo. Namun, baa tu kini, dek Teja, dek ambo lai duduak baduo jo batigo, duduak bacampua jo nan tuo, mungkin kato nan dari Teja tadi, tapi kato baiyo, marancang kato mupakaik, tawalak kalau sudah itu ayo nanti Teja tadi. Itu Teja lah. Itu boleh saya. Pas masuk ke, ya. Oh, itu tidak ada. Teja. Iyo, ambo. Teja sambah dipulangkan. Manitah. Tinggi batang talambek jatuah, dek jauah jalan talambek tibo, talambek taralai ambo pulangkan sambah, maaf diminta, nah itu. Kapalo itu samo. Apolah manjadi buah kabanaran dek Teja tadi, sipaik batanyo, lah tibo panitahan dari silang pangka karajo nan pokok. Jadi isi dek baliau, sipaik batanyo kabake kito, selaku rombongan bapak dari kamanakan baliau, apolah samo hadir, atau ado juo nan ka dinantikan, baitu bana? Iyo. Namun dek ambo kini lah balayang pandangan jauah, lah batukik pandangan dakek, sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan, artinyo bana, dapek dipaiyoan tingga mupakaik, mungkin sudah nampak ai tu. Lah sampai, Daleh? Lah sampai. Sapanjang kato Daleh tadi, itulah kato nan sabananyo. Didanga lah baik bunyi, kok dipandang lah baik rupo, ruponyo lah balayang pandangan jauah, lah batukik pandangan dakek, sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan, artinyo bana, dapek dipaiyoan tingga mupakaik, itu sudah nampak ai, Leh. Tuan. Tuan, nah. Yo. Namun, baa kini Mandanga jawaban. Mandanga jawaban dari Daleh tadi, lah raso lah sanang dalam ati, lah sunyi dalam kiro-kiro, dek aia nan bainduak, panyakik nan basah, mungkin kato Daleh, ambo pulangkan ka asramo nan sambah. Sayuak. Yo. Sayuak sambah pulangkan. Dek tinggi batang talambek jatuah, dek jauah jalan talambek tibo, talambek jo taralai, ambo nan sambah, maaf mintak. Apolah ka manjadi buah kabanaran kabake, Apolah ka manjadi buah kabanaran dek Sayuak tadi? Apolah ka manjadi buah kabanaran dek Sayuak tadi? Sipaik batanyo kabake ambo, salaku rombongan bapak dek kamanakan baliau. Sayuak. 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 Sipaik, apo? Apolah samo ado, lah taruih juo mananti ka itu bana. Namun, baa artinyo kini, dek ambo lah balayang pandang jauah, lah batukik pandangan dakek, sahinggo dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah namuah digolekkan, kok picak lah namuah dilayangkan, artinyo bana, dapek dipaiyoan tingga mupakaik. Mungkin sudah nampak ai, yo. Lah sampai di Teja. Lah sampai. Sapanjang kato Teja tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah elok rupo. Ruponyo lah balayangan pandangan jauah, lah batukikan pandangan dakek, sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah namuah digolekkan, kok picak lah namuah dilayangkan, artinyo bana, dapek dek paiyoan, lah tingga dek mupakaik. Mungkin sadang nampak, kan baitu bana. Namun, baa itu kini, Ja, mandanga kato dari Teja tadi, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Mungkin dek karajo lai ado duo jo batigo, mungkin jo patuik itu langsung, ya. Sayuak, Kak. Sayuak. Alif. Apa? Tadi lah, Dasmul. Dasmul? Iyo, ambo. Dasmul sambah sapatah. Manitahlah. Sungguahpun Dasmul surang nan diimbau ilahi jo batindok alah ka sagalo urang sumando kami. Ndak sumando. Sungguahpun Dasmul surang disambah, indak tibo di sisi malah ni. Pihak Dasmul lah sambah ditibokan. Sabab basiang nan tumbuah itu, indak simondo, ko bapak tu. Masuak. Simondo beko. Apo nan jadi buah kabanaran kabake Dasmul? Pulang, ya. Nah, Dasmul. Dasmul. Iyo, ambo. Dasmul sambah sabanta. Manitahlah. Apo nan manjadi buah kabanaran kabake Dasmul? Sabab basiang nan tumbuah manimbang nan ado lah tumbuah sarupo kini. Kok jauah lah padang surek, kok dakek lah jalan siriah, ampia bana itu. Kini lah datang sagalo nan diagak, lah hadir sagalo nan dicinto. Ibaraik naiak lah bukakkan pintu, ibaraik duduak lah bakamangkan lapiak. Duduak di ateh rumah gadang nangko. Salembak nan daripado itu, kami dari pihak sapangkalan, sipek batanyo kabake Dasmul, salaku rombongan bapak dek kawan kami, kalau basamo tibo atau duo, atau ado juo kali nanti. Ah, danga bunyi dari Dasmul. Lah sampai di Kodri. Lah sampai. Sapanjang kato Kodri tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga baiak bunyi, kok dipandang, nan jadi buah kabanaran dek Kodri tadi. Sipek batanyo kabake ambo, salaku rombongan bapak dek kamanakan Kodri. Apolah samo ado, atau ado juo kali nanti, kan itu bana. Namun baitu nyo kini, kami lai duduak baduo jo batigo, duduak bacampua dengan kuo. Mungkin kato nan dari Kodri, ambo ambiak kato jo iyo, ambo rencang kato nan pakat, tawalak ka nan sakutiko, mananti Kodri tantang itu. Oke. Oke, yo, ambo. Kakek sambah sapatah. Baiklah. Apolah ka manjadi buah kabanaran kabake Kakek, sabab basiang nan tumbuah ekok manimbang nan ado lah tumbuah sarupo kini. Kini lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok, nan ka manjadi isi dek baliau sipek batanyo kabake kito, salaku rombongan bapak dek kamanakan baliau. Apolah samo ado, atau ado juo kali nanti. Nak badanga bunyi dari Kakek. Adik kacang. Tigo aja. Nan waktu kato ka manjawek, sambah ka pulang. Nak badanga bunyi dari Kakek. Lah sampai dalam Dasmul. Iyolah. Sapanjang kato Dasmul tadi, itulah kato sabananyo. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo. Rupo, ka manjadi buah bana. Dek Dasmul, lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok. Ada itu. Hai. Dia nggak maling, bro. Oh, bro, lu mah hilang apa dia? Kucing. Bawah tu kan. Oh, bro. Reses, ha? Langik, langik. Lah sampai di Dasmul. Ulang lah. Sapanjang kato Dasmul tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo, rupo nan ka manjadi buah bana dek Dasmul tadi. Lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka karajo nan bapokok, nan ka manjadi isi dek baliau sipek batanyo kabake ambo, kabake kito, salaku rombongan bapak dek kamanakan baliau. Apolah samo ado atau ado juo nan ka dinanti, kan baitu. Iyo, bana. Namun baitu nyo kini, dek ambo lai duduak baduo jo batigo, duduak bacampua jo nan tuo. Mungkin kato dari Dasmul tadi, ambo ambiak kato baiyo, ambo radian kato mufakat. Awalak malam sakutiko, nanti Dasmul tantang itu. Mufakat nanti. Halo, Dasmul. Yo, ambo. Ka Dasmul sambah dulu. Minta lah. Apolah ka manjadi, dek tinggi batang talambek jatuah, dek jauah jalan talambek tibo. Talambek talalai. Ambo mamulangkan sambah, maaf dipinta tantang itu. Apolah ka manjadi buah kabanaran dari ambo, lah balayang pandangan jauah, lah batukiak pandangan dakek. Sainggo lah dapek bulek nan sagolek, kok picak nan salayang. Kok bulek lah lamo digolekkan, kok picak lah lamo dilayangkan. Artinyo bana, lah pai dek paiyoan, tingga dek mupakaik. Mungkin sadonyo nampak aja dah. Lah sampai dek kakek. Di Binawa lah. Sapanjang kato kakek tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga lai bunyi, kok dipandang lai rupo, rupo nan manjadi buah kabanaran dek kakek tadi. Lah balayang. Lah balayang pandangan jauah, lah batukiakkan pandangan dakek, singgo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan. Artinyo bana, lah pai dek paiyoan, tingga dek mupakaik. Namun, mungkin sadonyo nampak. Mungkin sadonyo nampak. Kan itu bana. Jawaban. Namun baitu nyo kini, mandanga jawaban dari kakek tadi, lah sajuak dalam ati, lah sanang dalam, lah sajuak, lah sanang dalam ati, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Dek karajo lai ado baduo jo batigo, mungkin kato nan dari kakek, ambo pulang ka samulaan. Mano? Dek ujan lai bamulo. Dek ujan lai bamulo, dek panyakik lai basabab. Mungkin kato dari kakek tadi, ambo pulang ka samulaan sambah. Fadli. Iyo, Bang. Ka Fadli sambah sapatah. Apa? Fadli. Iyo, Bang. Ka Fadli sambah dipulangkan. Dek tinggi batang talambek jatuah, dek jauah jalan talambek tibo, talambek talalai, ambo pulangkan sambah, maaf dipinta tantang itu. Apa? Apolah ka manjadi buah kabanaran dek Fadli tadi, kabake ambo, sabab basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, lah tumbuah sarupo bak kini. Sifat batanyo, bagaimana tanyo, kabake ambo. Apolah ka bapak, ditunangan Fadli. Apolah ka Madir, kalau di rumah ngaji, kami di mana? Namun baitu kini dek ambo, lah balayang pandangan jauah, lah batukiak pandangan dakek, singgo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan. Artinyo bana, lah pai dek paiyoan, tingga dek mupakaik. Mungkin sadonyo nampak. Mungkin sadonyo nampak, ai. Mungkin sadonyo nampak kan itu, Mak. Mungkin sadonyo nampak, ai, Bang. Lah sampai dah. Lah, lah. Sapanjang kato dari Dasmul tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga lai bunyi, dipandang lai rupo, ruponyo nan manjadi buah kabanaran dek Dasmul tadi. Lah balayang. Lah balayangkan pandangan jauah, lah batukiakkan pandangan dakek, singgo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan. Artinyo bana, lah pai dek paiyoan, lah tingga dek mupakaik. Mungkin sadonyo nampak, kan itu bana? Iyo, bana. Namun baitu kini, mandanga kato dari Dasmul tadi, lah sanang dalam ati, sajuak di dalam kiro-kiro. Salembak dari, salembak dari pado itu, dek karajo ado duo jo tigo, mungkin batik, karajo itu langsung, Dasmul. Mungkin batik. Cailah. Kek, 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 kek. Ya. Iyo lah, iyo. Bisa, iyo, kek. One, two, on. Kakek. Jadi, ya. Kakek, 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 kakek. Iyo, iyo, Bang. Ka kakek sambah sapatah. Mantap. Sungguahpun kakek surang nan disambah, indak baimbak jo basisiah, bukan baibo jo babateh. Apolah ka manjadi buah kabanaran kabake kakek, sabab basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado. Lah tumbuah sarupo, kok jauah lah balayangkan surek, kok dakek lah bajalan siriah. Ampia. Ampia bana dipanggia untuang. Kini, kini lah tibo sagalo nan diagak, lah hadir sagalo nan dicinto. Ibarat naiak lah babukak pintu, ibarat duduak lah bakambangkan lapiak di rumah gadang nan ko. Lah duduak. Lah duduak di rumah gadang nan ko. Salembak nan daripado itu, dek dari itu kami dari pihak sapangkalan sifat batanyo kabake kakek. Salaku rombongan bapak dek kamanakan kakek, kami. Dek kamanakan kami, apolah samo hadir atau ado juo nan ka dinanti, nak badanga bunyi dari kakek. Sudah sampai di Dagung. Bilang malah. Sapanjang kato Dagung tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo, rupo nan ka manjadi buah kabanaran dek Dagung tadi, sipaik batanyo kabake ambo, salaku rombongan bapak dek kamanakan Dagung. Apolah samo hadir, atau ado juo nan ka dinanti, kan baitu bana? Iyo, bana. Namun baatunyo kini, dek ambo lai duduak duo jo batigo, duduak bacampu jo nan tuo. Mungkin kato nan dari Dagung tadi, ambo ambiak kato baiyo. Ambo rancang kato mupakaik. Tawalak kalau Ambo pakai sepatu. Iyo, Bo. Aku bisi-bisi, kan. Dalek. Ka Dalek sambah mata. Apolah ka manjadi buah kabanaran dek ambo sabagai Dalek. Iko manimbang, tibo pulo panitahan dek silang nan bamangka karajo bapokok. Langkah nan lah ka manjadi isi dek baliau, sipaik batanyo kabake kito, salaku rombongan bapak, dek kamanakan baliau. Apolah samo hadir, atau ado juo nan ka dinanti, kan baitu bana. Nak badanga bunyi dari Dalek. Nak tahu kato nan ka ambo jawek, sambah ka ambo pulangkan. Nak badanga bunyi dari Dalek. Lah sampai di kakek. Di sini lah. Panjang kato kakek tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo, rupo iko lah tibo panitahan dari silang bamangka karajo nan bapokok. Nan jadi isi dek baliau, sipaik batanyo kabake kito, salaku rombongan bapak dari kamanakan baliau. Apolah samo hadir, atau ado juo nan ka dinanti, kan baitu bana. Iyo, bana, bana. Namun baitu kini, dek ambo lai duduak baduo jo batigo, duduak bacampu jo nan tuo. Mungkin kato nan dari kakek tadi, ambo ambiak kato baiyo, marancang kato mupakaik. Tawalak kalau sudah iko, nanti kakek lai tu. Ambil berarti. Oke. Patah lah, fail nah. Kakek. Yo, Bo. Kakek, sambah itu lah, kan. Nah. Apo lah manjadi buah kabanaran dek kakek tadi? Iyo pulo, iyo bana, malah kironyo. Iyo pulo, bana. Iyo pulo. Apo lah manjadi buah kabanaran dek kakek tadi? Iyo pulo, malah kironyo. Dek ambo lah balayang pandangan jauah, lah titikan pandangan dakek, sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan, artinyo bana, ngapai dipayoan, tatingga dipakai, mungkin sudah nampak ai. Oh, aku udah nampak dah. Gigi. Salah, salah. Kacang tu, dah. Ulang, ulang. Kakek. Yo, Bo. Kakek, sambah dipulangkan. Salah. Dek tinggi batang talambek jatuah, dek jauah jalan talambek tibo, talambek tarai mamulangkan sambah, maaf dimintak ka itu. Apo lah manjadi buah kabanaran dek kakek tadi? Iyo pulo, malah kironyo. Dek ambo lah balayang pandangan jauah, lah batitikan pandangan dakek, sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan, artinyo bana, sampai di payoan, tingga dipakai, iyo sadonyo nampak ai. Lah sampai di Dalek. Bilang sampai. Sapanjang kato Dalek tadi, itulah kato sabananyo, jikok didanga, jikok dipandang, rupo nan ka manjadi buah kabanaran dek Dalek tadi. Oh, lah balayang. Ini lah balayang pandangan jauah, lah batukiak pandangan dakek. Sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, kok picak nan salayang. Kok bulek lah lamo digolekkan, kok picak lah lamo dilayangkan. Artinyo bana. Lah pai dek payoan. Tingga dipakai, mungkin sadonyo nampak, kan baitu bana. Iyo, bana. Namun baatunyo kini, mandanga jawaban dari Dalek tadi, yang lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam pikiran. Mungkin ado. Dek ujan lai bamulo. Ujan lai bamulo, dek panyakik lai basah. Ambo pulangkan ka asal mula kamarin. Pulangkan. Pulangkan. Dagung. Iyo. Ka Dagung sambah patah. Lalukan. Dipulangkan. Lalukan. Ka Agung. Iyo. Ka Agung sambah dipulangkan. Lalukan. Dek tinggi batang karambek jatuah, dek jauah jalan karambek tibo, karambek dek talalai, Agung pulangkan sambah, maaf dipinta tantang itu. Kapan? Kapan? Buah manjadi kabanaran. Apolah ka manjadi buah kabanaran, dek Da Agung tadi, dek batanyo ka bakeh ambo, salaku rombongan bapak dek kamanakan Da Agung. Apolah samo hadir atau ado juo nan ka dinanti. Kan baitu bana. Iyo. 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 Kini dek ambo lah balayang pandangan jauah, lah batukek pandangan dakek. Sahinggo lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang, kok bulek lah namo digolekkan, kok picak lah namo dilayangkan. Artinyo bana. Artinyo bana. Tapi dek Peyon, dek tingga di mufakat. Mungkin sadonyo nampak ado tu. Lah sampai kakek. Sapanjang kato kakek tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga lah baiak bunyi, kok diliek dari rupo, rupo lah manjadi sabuah kabanaran ka bakeh dek kakek tadi. Lah balayangan pandangan jauah, lah batukek pandangan dakek. Lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek lah namo digolekan, kok picak lah namo dilayangkan. Lah tumbuah sarupo ko kini. Artinyo bana. Artinyo bana. Lah bui di Peyon lah tingga di mufakat. Kan mungkin sadonyo nampak. Kan baitu bana. Namun baa nyo tu kini mandanga jawaban dari kakek tadi, raso lah sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Namun baa nyo kini, dek korojo lai ado duo, jo tigo, mungkin jo patik, kito ansu. Mungkin, mungkin. Pak Angkek, kalau kaji awak dak dibaco-baco, urang muliak dak lancar, dak dapek dak. Dak ado nanti oto le. Ang tingga kaji alai kok ka, dak tibuang isuak, dak dapek lai. Jadi lah pindah kono masak. Lo tu bunuh, lai bidang di luar dunia bunuh lah. Kalau macam tu doto nak ado untuang eh. Amal ibadah buliah dapek. Kalau kaji ni Allah tu. Kurang kaji buek lain. Maju seminyak 1000 dari pertemuan. Tuak nan sanang nak baraja pidoto datang ka kantua nan sayo. Datanglah. Pola sukarela maju. Jan guru le, sio-sio listrik lampu lai. Urang rumah gaji le. Nah. Alif Ananda. Ya Allah. Ka Alif Ananda sambah sapatah. Nah. Sungguahpun Alif surang nan disambah indak dapek basisiah, bukan benggoh jo bateh, sambah sadilo dek nan rami, salam patabo dek nan rapek, sambah dek Alif. Apolah ka manjadi buah kabanaran ambo ka bakeh Alif, sabab basiang nan tumbuah di kok manimbang daerah nado lah tumbuah sudah kotoki. Kok jauah mungkin lah walayang surek, dakek lah bajalan siriah, di mana lah kami dulu. Kini lah tibo sagalo diagak lah hadir, sagalo dicinto ibarat naiak lah bukak pintu. Ibarat duduak lah bakambang lapiak lah duduak di ateh rumah. Dan salemak daripado itu, kami dari pihak sapangkalan sempat batanyo ka bakeh Alif. Salaku rombongan bapak, dek kamanakan kami, apolah samo hadir atau ado juo nan nanti. Nak padanga bunyi kan? Lah sampai di bangkai. Bilang sampai. Sapanjang kato bangkai tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo, rupo kini lah. Lah sampai di bangkai. Bilang sampai. Sapanjang kato bangkai tadi, itulah kato nan sabananyo. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo, rupo kini lah manjadi buah kabanaran dek bangkai tadi. Supayo batanyo ka bakeh ambo, salaku rombongan bapak dari kamanakan bangkai. Apolah samo hadir atau ado juo nan dinantikan, baitu bana? Iyo, bana. Namun, kaadaan kini bangkai dek ambo lah duduak baduo jo batigo, duduak bacampua jo nan tuo. Mungkin kato dari bangkai tadi, ambo ambiak kato baiyo, ambo radian kato bapakai. Tawalak kalau satiko, mananti bangkai nan itu. Asakan siriah bajunjuang dahulu, antaro bagagang manantikan, asa mailia je dulu, di maranan tanang manantikan. Ini nak kato, sengit ni. Sejam. Tidak nak berani ni. Ka Teja sambah sapatah. Bisalah. Apolah manjadi buah kabanaran dek ambo ka bakeh Teja, sabab basiang nan tumbuah di kok manimbang daerah nado lah tumbuah sudah kotoki. Kini lah tibo panitahan dari silang bapangka karajo nan bapokok, nan ka manjadi isi dek baliau, supayo batanyo ka bakeh kito, salaku rombongan bapak dari kamanakan baliau. Apolah samo hadir atau ado juo nan nanti. Nak padanga bunyi, nak tahu kato ka ambo jawek, sambah ka ambo pulangkan, nak padanga bunyi dari Teja. Lah sampai tadi. Bilang sampai. Sapanjang kato Nabi tadi, itulah kato nan sabananyo. Didanga lah baiak bunyi, kok dipandang lah baiak rupo, ruponyo lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan ka manjadi isi dek baliau, supayo batanyo ka bakeh kito, salaku rombongan bapak dek kamanakan baliau. Apolah samo hadir atau ado juo nan dinanti. Kan baitu bana? Iyo, bana. Namun, baa nyo kini, dek ambo, lai duduak baduo jo batigo, bacampua jo nan tuo. Mungkin kato dari Alif, ambo ambiak kato jo baiyo, ambo radian kato bapakai. Tawakal kalau sakutiko, nanti Alif mangganggu. Oke, oke. Apa? Lalu ada boleh kita bui. Dalil. Ya, Bu. Dalil sambah pulangkan. Mantap. Malam dek tinggi batang salamaik jatuah, dek jauah jalan salamaik tibo, salamaik salalai, ambo pulang sambah, maaf dimintak. Ka, apa? Apolah ka manjadi buah kabanaran ka bakeh Alif, dek Alif tadi. Apolah ka manjadi buah kabanaran dek Alif tadi, supayo batanyo ka bakeh ambo. Lah tibo pulo. Lah tibo pulo. Apo tu ulang tadi? Apolah ka manjadi. Apolah ka manjadi buah kabanaran dek Alif tadi, lah tibo pulo panitahan dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nan ka manjadi isi dek baliau, supayo batanyo ka bakeh kito, salaku rombongan bapak dek kamanakan baliau. Apolah samo hadir atau ado juo nan dinanti, kan baitu bana? Iyo, bana. Namun, baa nyo kini, dek ambo lah malayang pandangan jauah, lah batukik pandangan dakek, sahinggo dapek bulek nan sagolek picak nan salayang. Bulek lah namuah digolekkan, picak lah namuah dilayangkan, artinyo bana, sampai di pian sahinggo dilupakan. Mungkin sudah nampak lah, yo, deh. Lah sampai, deh. Lah sampai. Sapanjang kato Teja tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga lah baiak bunyi, kok dipandang lah baiak rupo, rupo kini lah balayangan pandangan jauah, lah batukikkan pandangan dakek. Sahinggo lah dapek bulek nan sagolek picak nan salayang. Kok bulek namuah digolekkan, kok picak namuah dilayangkan, artinyo bana, lah pai dek pian, tingga dipakai. Kan sudah nampak kan baitu bana? Iyo. Namun dek mandanga jawaban dari Teja tadi, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Dek ujan lai mulo, dek panyakik lai basa, iyo, ambo pulangkan ka samo jo sambah se. Bangkai. Iyo, ambo. Kapaken sama dipulang. Palalu. Dek minggi batang talambek jatuah, dek jauah jalan talambek tibo, talambek ka lalai ambo manangan sambah, mangko titah dari. Ka pado. Apolah jadi buah kabanaran dek Bangken tadi, si Pek batanyo ka bakeh ambo, salaku rombongan bapak dari kamanakan Bangken. Apolah samo ado atau ado juo nan dijanjikan, baitu bana? Iyo, bana. Namun di ambo lah balayang pandangan jauah, lah batukikan pandangan dakek, sainggo lah dapek bulek nan sagolek picak ka salayang. Bulek lamo digolekkan, kok picak lamo dilayangkan, aratinyo bana lah pai dek peyo nan tingga dipakai. Mungkin bisa alun nampak, yo, Kek? Lah sampai, yo? Bilang sampai. Sapanjang kato Alif tadi nan taserak ka tangah-tangah, tatabua ka nan rapek, talimpah ka ateh wadah nyari ambo, itulah kato sabananyo. Iyo. Kok danga maliek bunyi, kok dipandang elok rupo, rupo lah ka manjadi buah kabanaran, di Alif lah balayang pandangan jauah. Lalu tukian pandangan dakek, sainggo lah dapek bulek nan sagolek picak nan salayang. Kok bulek lamo digolekkan, kok picak lamo layangkan, aratinyo bana lah pai dek peyo nan tingga di mufakat. Sudah nampak ko itu bana? Iyo. Namun bak nan kini, dek mandanga jawaban Alif tadi, lah sanang dalam hati, lah sunyi dalam kiro-kiro. Salemak nan daripado itu, di karajo ado duo jo tigo, mungkin dipatik kito hasilnyo. Itu. Bawa apa lagi? Ha, pindah kito ka bab goreng. Mancari si Kompek. Terima kasih sanak lah manonton. Assalamualaikum. Bunyi mancari si Kompek Bunyi mancari si Kompek.